Tun tprsep ja raan Kchiir Laaika va Kikteelrek ji pau, pau bul va Kikteelrek laaika va Israel nau rek ki Kenan paam arsang da mpal in pha thu, nunat khat le takip trang da krungi mpal naan mlei thu dok yit pau min. Ava pau min ava pau tra rek ruk tang mii rek pau min, ral mii luk tri mii rek, Kikteel mii rek lam, ungta ral mii nong kdum ma mii a Samson. Hava laaika thungki klim si ngi tkurchu cha unrang ngi Israel nau rek kring kti ki rinpum da punlor sa in, mani lam le le tha msi dat in le kunsur chalam pdainu ngi tkurchu cha nara ava Israel nau rek ki rinpu prngel da lam le le tha chet dat lam res knempok ki dimen dat lam Josua mpa rinpu ngi plung kham suk lamda, bom piklit lamda. Pau pentan Josua mdiu pa thuk nong Israel nau Kikteel mii rek msik msik nong thuk tunu maa 1 yun prcham in se. Juda le Simeon jati ngi Adoni Bezek ndolo in. Malam 1. Josua mdiu dili Israel nau rek ka Mukpu rinpu pau kheel da the lamda. Kenan mii rek ral mukduk pik naan a kungi ruri don hai si pik raan da ungbi Mukpu ngi theda, Juda ngi ruri don le kchet ra asu in paam ava nei mma khut thungi pik doka. Malam 3. Ungta Juda ngi mnaupa Simeon hin theda, nei kdum ma paam ava mdat kulpi tha mhai che tri cha tidita nei ni Kenan mii rek hin ral idu in sera u rei nei rukva nang atumi paam akul thu atroi nei ti. Ava leiji Simeon ngi kurlauda antroida. Malam 4. Ava leiji Juda ngi kurlauda hangda ungbi paam thu kam Kenan mii rek le Perizzi mii rek ava Mukpu ngi mma khut thu pida. Bezek mun thungi mmaanni mii 10000 du yau lamda. Malam 5. Ungta mmaanni hun kunthot lamda Bezek thungki Adoni Bezek ral du lamda. Paam thungki Kenan mii rek le Perizzi mii rek ka pngam slamda. Malam 6. Ungbi Adoni Bezek ka kurlauda chenda pdainu mmaanni mdil chen reida ung yongda mkhut pa rek le mkhut pna rek ren chi lamda. Malam 7. Ungta Adoni Bezek ki theda, mkhut pa rek le mkhut pa rek du kren chi krung rek 70 nei kmal pun thungi then kla don psom lam kdop som lam ava nei nong tlot rinpu ngi purthula. Ungta mmaanni Jerusalem tha trida ungta ava tha diausda. Juda ngi Jerusalem le Hebron du duk pngamna. Malam 8. Ungta Juda mii rek ki Jerusalem du lamda, ung kaangi surjau lam tida kupi mii thar krak lamda, anto lous lamda. Malam 9. Audilli Juda mii rek ki jungtum lamda mulpaam le Negev ungta dam thu kpal Kenan mii rek du pngam lamda. Malam 11. Ungta Hebron, Hebron a chodu va Kiriath-arba dati au thu kpal Kenan mii rek du lamda. Mmaanni Sesai le Ahiman ungu Talmai du pngam lamda. Othniel li Debir do du pngam lam. Malam 11. Mmaanni mun au thungki kurlou da Debir paam tha mii rek ral du ra chat lamda. Debir va chodu va Kiriath-sepher dati in. Malam 12. Ungta Kaleb pi theda, Kiriath-sepher ral kdu pngam mii a nei mnumei rek sanu Aksa pinik di. Malam 13. Ungta Kaleb naupa Kenas chapa Othniel ava ngi ral mdu pngam thungta mnumei rek mchanu Aksa mhin pii chda. Malam 14. Mma ngi mpa hin mthleng thungta bil khat mdo tril nara mhin prsel da ung. Mma ngi skoram tunki tumda ungbi mpa Kaleb pi mhin theda, talu adungai kamda. Malam 14. Ungbi mpa hin theda, Negev paam thu adut si legi chlangi ditlang pulna bil khat mhai pisa. Ungbi Kaleb pi kutu kutak ditlang pulna bil khat pisa da. Juda le Benjamin jati ral dok pun. Malam 16. Ungta Moses kterpa Keni surul mii rek ava ngi Juda mii rek tu kultrida sipra kupi thungki kurlou lamda. Juda paam bok lai Arad ki tnel Negev thungki mii rek tu pal sap lamda. Ungbi Juda ngi mnaupa Simeon trida Zephath thungki kpal Kenan mii rek ava kdong ter e jau lamda. Ava legi kupi miing a Horma dida. Malam 18. Ava chat ava daat ma Juda ngi Gaza le paam kul kheng, Askelon le paam kul kheng, ungu Ekron le paam kul kheng louda. Ungta Mukpu ngi Juda ava kutlo chi chda ungbi mma ngi mulpaam ava louda. Pdainu phai thungi kpal mii rek ki mmaan na thiir ava ngi tsak skol kari khoim kurthut lei inni mma ngi rip thi pngam lam me. Malam 20. Ungbi Moses pau the del troi Hebron pda Kaleb hin pidok da mma ngi Anak chapa rek kdum rip thida. Malam 21. Pdainu Benjamin mii rek va Jerusalem thu kpal Jebusi mii rek ka rei chi thi krip thi kma pal chida lamda. Tuni pha thun kam da lam. Ephraim le Manasseh ngi Bethel ral da duk ngam. Malam 22. Ungta Joseph jati mii rek ki Bethel ral kdu ra hang lamda. Ungu mmaan na Mukpu ngi kutlo chida. Malam 23. Ungu Bethel paam tprut tik sura mii si lamda. Ava khuwpii miing nga chodu va Luz dade. Ungta tuni tprut pau klou mii rek va, mii rek ki khuwpii thungki miilai khat arvan kthuk mdee in thungta mhin the lamda, Neini aktham sa unda, khuwpii van luna hei the piik san, neini plung ne ayu tdet san. Ungta mma ngi khuwpii tlu na the piik lamda, ungbi mma na lutda kang ngi sur jau lamda. Pdainu mma le mpungka mii rek mkheng nga msun chaak na raan rot piik lamda. Malam 26. Ungta mma ava klou da sunda Hiti mii rek paam thu khuwpii khat saat da pau ung khuwpii miing nga Luz dida tunni pha thukam. Israel nau rek do rei thima mii rek. Malam 27. Manase mii rek va mpaam thungki Pisian le khuti rek mata Tanak le khuti rek mata Dor le khuti rek mii rek le khuti rek, Elam thungki mii rek le khuti rek mata Medio thungki mii rek le khuti rek ung thu ku khat le rei thi lam me. Pdainu Kenan mii rek ka nong plou da anta am sdat lamda. Malam 28. Israel nau rek ki mru mtan bet in thungta Kenan mii rek ka raan tru nong plou lamda, pdainu rei thi dok plou lam me. Malam 29. Ungta Gezer thuk pal Kenan mii rek ka anto am thi lamda, Ephraim mii rek ka rei thi plou lam me. Malam 30. Ungta Zebulun mii rek rukva mpaam thungki Kitron mii rek le Nahalol mii rek ka rei thi lam me. Pdainu mmaan thung ngi anto am thi lamda, raan tru nong plou lamda. Malam 31. Anto Aser mii rek ka Akko thungki mii rek mata Sidon mata Alab mata Asjib mata Heba mata Afik mata Rehob, hava le thuk am mii rek ka rei thi lam me. Malam 32. Ungta paam thuk pal Kenan mii rek thung ngi ka am Aseri mii rek rei thi plou lam me. Malam 33. Naphtali mii rek va paam thu am Bethsemes thungki mii rek mata Bethanath thungki mii rek va rei thi lam me. Pdainu paam thu Kenan mii rek thuk am daat lamda. Anta daat joso Bethsemes le Bethanath thu am mii rek ka raan tru nong plou lamda. Malam 34. Dani mii rek ka Amori mii rek va mul paam tha msun na raan thun jilda, mleija mmaan na phai mtum raan rot piik lam me. Malam 35. Amori mii rek ka Har-Heret, Aijalon ungu Saalbim thung ngi anto am sdat lamda. Pdainu Joseph mii rek ki kdung ren ni khut pnenda raan tru nong plou lamda. Ungta Amori mii rek tilrit ava Akrabim thungki arjungda Sela thu kuhung. Valim ava ngi Kikteelrek maa 1 kprcham krua, Mak Sila khat kprcham knyang, Sakhemten Paamkrow ngi sutra na ye pisan sa Jisu mii. Amen.